अरे दाजी रे, मैं भी एक कनेक्शन पे दो मोटर चला रियो हूँ और आज गांव में लाइनमैन साहब होन आ गया यार। मैं भी असो करूँ, एक मोटर का तार हेड़ दूँ और या डोरी उखाड़ दूँ। अरे जितेन भाई, यो कई कर रिया तम? कई लाइनमैन साहब की गैंग आ री कई? अरे, एके नी बताऊं यार कि लाइनमैन साहब की गैंग आ री है। यो म्हारा कई भी काम नी आया यार। छड़ पाइप की जरूरत रहे नी, जब छड़ पाइप भी नी दे। अरे नी रे, लाइनमैन साहब की गैंग नी आ री है। वो तो कई है कि म्हारा इना कुआ में कई पानी कम पड़ गयो, एक मोटर लायक पानी है बस ओमें, तो एकी वजह से एक मोटर बंद कर रियो मैं, एका लिए घड़ी कर रियो डोरी मैं। अच्छा, अच्छा, ठीक, ठीक जितेन भाई, फिर चलूं मैं। अरे बाप रे, आई गया रे। क्यों भाई, हमें तुम्हारी शिकायत मिली है, तुम एक कनेक्शन पे दो मोटर चला रहे हो? अरे साहब, केने के दी तमार से? अरे, म्हाका ने एक कनेक्शन है तो एक ही मोटर चलाऊंगा नी मैं, दो मोटर चला के मरनो के म्हारे। अरे साहब, वो तो अभी पता चल जाएगी, यो कितनी मोटर चलाए है। एकी डोरी होन देखा नी अपन। हाँ, ये देख, देख। ओ नो! ये यहाँ से स्टार्ट हैगी। अरे साहब, इस कुएं में तो एक ही मोटर है यार। क्यों रे, तेरा इस गांव में कोई जलता बलता है क्या? किसी ने तेरी शिकायत करी थी कि तू दो मोटर चला रहा है। अरे साहब, कई जलता बलता की बात करो तम। म्हारा गांव में है नी, म्हार पे बहुत जले, और म्हारो पड़ोसी तो है नी, म्हार पे बहुत बले। वो बिना कनेक्शन से मोटर चला रियो, ओकी जाके पकड़ो नी तम। ओ नो! अच्छा, बिना कनेक्शन के मोटर चला रिया है? बता तो उसका कहाँ है कुआ? ओको कुओ? साहब, यहाँ से सीधे चल जाओ तम, आगे ओको ही कुओ आएगो। ठीक है, चलो रे। चलो। ओ नो! इने म्हारी शिकायत करी थी लाइनमैन साहब होन से, आज मैंने भी एके फंसवा दियो है। क्यों रे, ये कुआ तेरा है? हाँ, हाँ साहब, पर तम कौन? हम? अरे, हम लाइनमैन हैं और तेरी शिकायत मिली है कि तू बिना कनेक्शन के मोटर चला रिया है। अरे साहब, गलती हो गई, अब बिना कनेक्शन से मोटर नी चलाऊंगा साहब। पर साहब, तमसे केने की कि मैं बिना कनेक्शन से मोटर चलाऊं? हमसे किसने कहा? क्यों रे, क्या नाम था रे उसका? अरे जितेन पिता राजमल सिंह। हाँ, जितेन पिता राजमल सिंह ने कहा कि तू बिना कनेक्शन के मोटर चला रिया है। अरे बाप रे, मतलब जितेन भाई म्हार से झूठ बोल्या। वो जैसी डोरी घड़ी कर रिया था कि लाइनमैन साहब आया था, इनके छोड़ूंगा नी मैं। अरे साहब, एक बार का म्हारे माफ कर दो, कान पकड़ के माफी मांगू, आज का बाद मैं मोटर नी चलाऊंगा साहब। अरे तू चलाए या नी चलाए, हमें उससे क्या, अब तो तू चलाते हुए पकड़ा गया ना, अब तो तुझे 10,000 रुपए का चालान भरना ही पड़ेगा, नहीं तो तेरी ये मोटर और डोरी सब ले जाएंगे हम। अरे साहब, गरीब आदमी हूँ साहब, देख लो, थोड़ा बहुत कम कर लो, 10,000 तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो फिर तू ऐसा कर, हम अभी तेरी मोटर, डोरी और छड़ होन सब लेके जा रहे हैं। जब तेरे पास 10,000 रुपए आ जाए ना, तू जमा कर देना और ये सारा सामान लेके चल जाना। अरे नी, नी साहब, असो मत करजो, म्हारा छड़ पाइप मत ले जाओ साहब, नी तो गऊं में पानी कसे फेरूंगा मैं, करूं मैं व्यवस्था पैसा की। लो साहब, ये 10,000 रुपया। हाँ, ठीक है। और अब सुन, यदि तूने फिर से बिना कनेक्शन के मोटर चलाई ना, तो तेरे ऊपर 10,000 रुपए का जुर्माना तो ठुकेगा ही ठुकेगा। ये जो सामान है ना, ये भी ले जाएंगे फिर। अरे नी, नी साहब, आज का बाद नी चलाऊंगा बिना कनेक्शन से मैं मोटर, काल ही आके कनेक्शन लूं साहब। हाँ, ठीक है, चलो रे। ठीक है जितेन भाई, आज तमने म्हारे फंसवायो नी, अब कल देखो मैं तमे कसे फंसवाऊं। Oh no! अब बिना कनेक्शन से मोटर नी चलाऊं मैं, डोरी घड़ी कर लूं। अब 2 घंटा बाद लाइट आएगी, जब तक सो ही लूं यार। जितेन भाई, उन दन तमने म्हारी मोटर पकड़ा दी है, अब देखो मैं आज तमारे कसे मोटर पकड़ूं। Oh no! ये तो सो रिया है, चुपचाप डोरी टांग दूं इनकी। अब लगाओ लाइनमैन साहब के फोन। हेलो लाइनमैन साहब, मैं रामगढ़ गांव से बोल रियो, अजय पिता मंगूलाल। वो उन दन तमने चालान काट्यो थो 10,000 रुपया को मोटर को। हाँ, हाँ, वो ही बोल रियो, वो ही बोल रियो। मैं ऐसी कह रियो हूँ, जो म्हारा मेड़ पड़ोसी है नी जितेन दा, वो कुआ में दो दो मोटर चलाए है। तम आया था उन दन, उनने डोरी वोरी घड़ी कर ली थी, तमें पागल बना दिया उस दिन। हाँ, हाँ, दो मोटर चलाए है, आके देख लो भले आज तम तो। ठीक, ठीक, अब आएगा जितेन दा का मजा। अभी मजा आएगा ना। अरे यार, नींद तो आई नी री। अबे कई करूं, घर जाके चाय पीऊं, कई करूं यार। ओ थारी, ई तार केने लगा दिया यार। मैं एक आध घंटा लोट कई गयो यार वहां की जगह पर, कई का जलता बलता ने म्हारी डोरी टांग दी यार। अच्छा, एक ही तो जलतो बलतो है म्हारो, थारी की तो रे। डोरी हेड़ के रखी है बेटा ने। रुक तू। ले बेटा, अब लाइट जाएगी नी तो भी थारी मोटर बंद नी होएगी। साहब देखो, साहब दो दो मोटर चलाए, म्हारे मालूम है अच्छी तरीका से। ये साहब देखो, ये डोरी टंगी ही, ये मैं झूठ थोड़ो बोलूं, देखो भली तमी। अरे क्यों रे, का एक ही डोरी तो है जो हम काल देख के गया था? क्यों साहब, फिर पास आ गया तम तुम्हारा कुआ पे? अरे तुम्हारा ये है ना जलता बलता पड़ोसी, इसने फिर से तुम्हारी शिकायत करी थी कि तुम दो दो मोटर चला रहे हो, मगर आज फिर से आके देखा तुम्हें तो तुम तो एक ही मोटर चला रहे हो यार। ओए सुन रे, अब अगर तूने फिर से दूसरे लोगों की शिकायत करी ना झूठी, तो तुझ पे FIR करवा दूंगा मैं। अरे साहब, ए पे FIR कई करवाओ, एके तो जेल ले जाओ और साल भर का लिए बंद करवा दो। बंद करवा दो? क्यों भाई? साहब, तम काल ऐसे कह के गया था नी कि तू कनेक्शन लेके मोटर चलाजे, आज वो फिर डायरेक्ट तार टांग के मोटर चला रियो है। तमारो विश्वास नी है नी तो जाके देख लो। क्यों रे, इसकी बात सही है क्या? दोस्तों, इनका वीडियो पसंद आए तो लाइक करो और इनका चैनल का सब्सक्राइब करो। बहुत अच्छी वीडियो बनाई है ये। या जो काली काली बटन दिख रही है सब्सक्राइब की, एके दबा दो, जेमो को सब्सक्राइब। और जो हम नया वीडियो बनाएंगा नी, वो सब तमारा कने आ जाएगा। क्यों रे, इसकी बात सही है क्या? अरे नी, नी साहब, तमें विश्वास नी हो तो मैं कुआ पे चल के देखो, मैंने डोरी टांगी ही नी। चलो रे, इसके खेत पे चल के देखते हैं। हाँ, हाँ, चलो। अरे साहब, कल तम के के गया था नी म्हार से कि तू बिना कनेक्शन से मोटर मत चलाजे। मैंने कल ही उत्ती बखत डोरी घड़ी करके धर दी साहब। या धरी, या देखो भले या। अबे साले, बेवकूफ बना रिया है, तूने फिर से टांग ली डोरी। इसको तो बाद में निकालेंगे, पहले तो तू जा, 10,000 रुपए जुर्माना फिर से लेके आ, और मैं पूरी टीम को फोन लगाता हूँ। ये मोटर, ये छड़, ये डोरी, ये स्टार्टर सब निकाल के ले जाएंगे हम। अरे बाप रे। क्यों, कसी री? तू म्हारी डोरी लगा के आयो थो नी, मैंने थारी लगा दी, जलता बलता कहीं का।